Šin mettan en Melnakrāntei, en Gīntaras teinū, turrimai nawwans pannus skulptūrins, stesse paggan kwāi tēi waidīntun, ka šin mettan turrimai. Pastippan daggan skulptūris wīrst gēidusjas na assanin, be en assanis līgiens prawerru jāu waidītun, kāigi tenas degga.